Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдрин» шин зәңгс. Тана оньгт тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Карнуса Делгр. Хальмгт экономикин чинртә отраслин, социальн халхин болн государственн заллтын региона цифровой трансформац давуллһна стратег батлгдв гиҗ региона толһач Бату Хасиков зәңглв. Негдсн документд цифровой технологь җирһлин үүлдврин цуг халхар олзлх төсвс орв. Үлгүрлхд, 3-ас авн 7 нас күртл социальн дөң өгх тал электронн эв-арһар күцәгдҗәнә. Эн бәәдл кесг цаг кех көдлмшиг ахрдулҗ, цуг кергиг амрар кехд дөң болв. 2024-гч җил күртл цифровой технологь олзлҗ, 95 государственн тал авч болҗана. Шин технологь селәнә эдл-ахуд, энергетическ инфраструктурд, тосхлһнд, социальн халхд, экологид болн йиртмҗин көрңг олзллһнд, эрдм-сурһульд, номин, эрүл-менд харлһна, балһсна бәәдл делгрүллһнә, көлгнә, логистикин, государственн заллтын халхар олзлгдхмн. Эн җилин чилгч күртл таңһчд сурһулин цифровой дегтрин саңгин контентын платформ, маркетплейс, архитектурин халхар сурһульчд дөң болдг цифровой көдлмш кегдхмн. Дәкәд болхла, әмтн бәәдг селәдиг 100 процентд бүркдг, онлайн форматар ясх болн шинрүлх төсвс шүүҗ авхд дууһан өгх сервис көдлхмн. Ут тоодан 46 төсвс күцәгдх гиҗ зуралгдҗана. Һаха сарин 5-ла Хальмгт үндсни бичгин өдр темдглв. Эн өдрлә йөрәлин бичгән таңһчин толһач Бату Хасиков илгәв. Эн байр өөрдин алдр номт, гегәрлгч, келн улсин тод бичг бичмрин түүрвәч Зая Пандитин нернлә залһлдата. Бичгиг бидн эн өдр күртл хадһлҗ йовнавидн. Энүнд нилчән күргсн номт Андрей Васильевич Бадмаев болҗана. Эн күүнә күцәсн номин шинҗллт тод бичгиг Хальмгин школмудт дасх арһ өгв. Өдгә цагт хуучн хальмг бичгиг дасхин төлә кичәлмүд, кичәлин хөөн немр керг-үүлдврмүд, классин час, кружокмуд, үүдәлтин көдлмшин марһас, викторинмуд, флешмобмуд давулгдна. Җил болһн таңһчин сурһульчнрин дунд олимпиад давна. Мана региона опорн ик сурһульд тод бичгиг оютнр, тер дунд һазадын орн-нутгудас ирснь бас дасна. Үндсни бичг мана келн улсин тууҗ шинҗлхд дөң болна. Ода мана өмн хальмгудын байн сойлыг, тууҗиг иргч үйнрин төлә хадһлх күцл зогсҗана гиҗ йөрәлин үгд келгдҗәнә. Хальмгт давсн амрлһна өдрмүдт нефтегазов отраслин көдләчнр эврә профессиональн байрин өдрән темдглв. Эн эрдм Хальмгин экономическ делгрлт болн мана таңһчд җирһл-бәәдлин чинр өөдлүлхд ик чинртә. Хальмгт нефтегазов отрасль делгрхд ик иргч бәәнә. Мана таңһч сүл цаг күртл көрңгин зөөрин туст шинҗләд уга һазрин тоод орҗ йовсмн. Давсн җил бидн советин цагас авн зогссн нефтин, газин хәәврин көдлмш Хаптагайск участкд давулҗанавидн. Таңһчд нефтегазов предприять бүрдәгдхмн, шин көдлмшин орм һархмн, закаһар мөңгн бәәрн хазнур орхмн. Таңһчд газификац көдлмш бас цааранднь давулгдҗана. Өдгә цагт газар тетклһн Хальмгт 82 үлү процент тогтаҗана. Әрәсән президентин Владимир Путина даалһврар цуг орн-нутгар эздүдин гермүд күртл мөңгн угаһар газов сурвлҗн күрхмн. Мана таңһчд эн халхар хурасн дамшлт, медрл бәәнә. Энүг баһ наста эрдмчнрт күргх кергтә. Эн учрар ик ханлт нефтегазов отраслин ветеранмудт өргҗәнәв гиҗ Хальмгин Толһачин йөрәлин бичгт келгдҗәнә. Яшалтан района Эст Алтай селәнд бичкдүдин садик секгдв. Нааран 50 көвүд-күүкд ирҗ чадҗана. 20 күн көдлмштә болв. Бичкдүдин садикиг региона күүкд улст көдлмш өгч, 3 нас күрәд уга бичкдүдт сән таал тогтах болн федеральн «Образование» төсвсәр секв. Эст Алтай селәнд 20 җил бичкдүдин садик уга бәәсмн. Болв бәәрн школын уул деер ахр цагин кемд көдлдг баг көдлҗәсмн. Бәәрн күүкд күн Виктория Лючикин келсәр, дошкольн учреждения секгдсн хөөн көдлмштән һарч болҗана. «Колосок» бичкдүдин садик цуг кергтә тоотаһар теткгдв. Бичкдүдт цуг таал бәәнә: хувцан тәәлдг орм, эн цага зам, туалет, кир уһадг өрә, көгҗмин болн физическ сойлын өрәс, эмчин кабинет, душ, буфет. Шин бәәрнд газ болн усн бас орулгдв. Эн байрта өдр селәнә әмтиг, эк-эцкнриг, бичкдүдин садикин көдләчнриг йөрәхәр Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Юрий Зайцев ирв. Йөрәлин үгән эрдм-сурһулин болн номин министр Эрдни Баринов бас нерәдв. Ода бичкдүдин садикт һурвн баг бәәнә. Бичкн гиснднь 10 күн ирнә. Дунд болн ах багмудт 20 орм бәәнә. Бичкдүдтә немр кичәлмүд логопед, көгҗмин һардач, психолог болн физрук давулхмн. Цевр аһар киилҗ наадхин төлә садикин хаҗуд дүүҗң, карусель, чачрта элсн бәәнә. Карнуса Делгр, Кашрана Ноһан, Кажанбан Анатолий, «Таңһчин өдр», Яшалтан район. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин давулсн шуд эфирүр Баһ Дөрвдә района күүкд күн Тамара Киселева бәәрнд больницд рентген аппарат болн маммограф уга гиҗ зәңглсмн. Эн төр хаһлх җилин чилгч күртл Хальмгур мобильн эмчин комплексмүд ирхмн. Теднә негнь Баһ Дөрвдүр илгәгдхмн гиҗ региона һардач хәрү өгв. Ода регионд тогтсн эпидемиологическ бәәдлин тускар. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 85 күн гемнв, 125 күн эдгв, тавн күн хорв. Эн өдр инфекционн больницар 712 күн кевтнә, эднәс 34-нь күндәр гемнҗәнә, 13 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнсн улсла харлцсн 3648 күн бәәнә. Гриппин прививочн кампань эклв гиҗ балһсна поликлиник зарлҗана. «Ультрикс Квадри» болн «Совигрипп» вакцинмудын түрүн парть ирв. Эн өдрәс авн Элстин болн Целинн района әмтн гриппәс тәрлһс эврәннь участкар, 1-гч, 6-гч микрорайонмудт бәәх филиалмудт, Троицк селәнд, Ленинә нертә уульнцд бәәх поликлиникин 116-гч кабинетд авч чадҗана. Кемр эврән одх арһ уга болхла, участков эмчд зәңглх кергтә. Тиигхлә поликлиникин мобильн баг ирхмн. Дарани тәрлһиг 30 өдр давсн хөөн келһүлҗ болхмн. Элстд балһсна субботникүд эклҗ, долан хонг болһна басң өдр давҗ, һаха сарин 24-лә төгсхмн. 156-гч җилән Элст цевр бәәдләр тосхмн. Долан хонгин басң өдр болһн зөв угаһар хог-бог хайдг бәәдлиг сөрдг болн балһсиг үвлин-намрин кемд белдлһнә керг-үүлдврмүд давхмн. Хальмг Толһачин администрацин, таңһчин правительствин, министерствсин, ведомствсин, школмудын, бичкдүдин садикудын, оютнрин көдлмшин багмуд олна һазр хурахмн. Долан хонг болһн давдг субботникүдт эврә дурарн кен болвчн орлцҗ чадҗана. Эврә герин өөр болн хаҗудк һазриг хураҗ, эн кергт орлцтн гиҗ балһсна администрац бәәрн әмтнд үрвр кеҗәнә. «Время и деньги» Әрәсән банкин һәәхүл Элстин аэропортд секгдв. Һәәхүлиг аэровокзалын хойрдгч давхрт үзҗ болхмн. Рейс күләҗәх таңһчин әмтн болн гиичнр мөңг яһҗ кедгиг, энүг яһҗ зөөдгиг, хадһлдгиг болн банкомат һарсн хөөн купюр харсдг неквр чаңһагдсна тускар медҗ чадҗана. Мөңгнә тууҗла таньлдулҗах олн соньн тоотла, гражданск дәәнә цагин деншг болн цаасн мөңглә, ил мөңгн тоолдг онц эв-арһла һәәхүлин 10 стенд үзҗ болҗана. Һәәхүл һаха сарин чилгч күртл давхмн. Энүг мөңгн угаһар орҗ үзҗ болҗана. Күндтә хәләһәчнр, мана һарц төгсв. Сән менд бәәтн.